Gasat iti biag. Dakayo kadi ti agyan ditoy apartment nga ipaparentak? Wen, nana. Immaykami idi napalabas pay la a lawas a nagpa-reserve. Agasawakayo kadi? Wen, nana, asawak daytoy kaduak a dungngok. Dungngo. Damdamagek ta diak kayat ti makabasol. Narigaten. Agasawakami, nana. Ala, umaykayo ngarud ta ipakitak kadakayo ti apartment. Maragsakanak unay, ta kukuata amin a kanito. Nalemmeng ditoy a lugar. Awan ti makakita kadata, ken awan ti makaam-ammo kadata ditoy. Ay-ayatenka unay, dungngo. Ngem sapay la koma ta maawatam a kasapulannak dagiti pamiliak. Agawidak iti maminsan ti makalawas. Kasta met gayam ti planom. Innem pay la ngamin a bulan diay baby-mi ken ni baket. Ala, wenen. Maysa laeng nga aldawka idiay, ha? Wen, sika ti reynak a rumbeng a masurot. O sige, I love you, dungngo. Marlon, ania ti kayat a sawen dagitoy inyimpakem a badbado? Kasapulan nga agboardingak. Marigatanak nga agawid-awid iti minalem. Saanta pay met a nagsaritaan dayta a banag. Isu ngarud nga ibagbagak itan. Kasanokamin kadagiti ubbing? Panawannakami met gayamen. Saanak a pumanaw. Agboardingak laeng. Ayabam ni nanangmo a mangtulong kenka kadagiti ubbing. Nagdesisionka lattan a siksika? Marlene. Sadino ti pagyanam idiay? Ammom metten ti klase ti trabahok. Diak kayat ti madisturbo no kadawyan nga iyaw-awidko dagiti paperworks-ko idiay opisina. Ket privacy ti birbirokek. Sige, innak sukatan ti diaper ni baby. Apay, kasapulan kadi pay a tulonganka nga agimpake? Saanen. Kabaelakon daytoy. Agrenta iti apartment ni Marlon? Dayta met ti kunana, nanang. Isu nga impaayabka a dagus, ta awan kaduak a mangasikaso kadagiti ubbing. Idi nakaimpake, napanen a dagus. Maawatamon a, ta nasken met siguro nga itarimaanna dagiti gamitna. Nai-promote ngamin, nanang. Ket isu met la gayam a. Kasapulanna kano ti naan-anay a panangisagana iti trabahona. Ala, bay-amon, no kasta a nai-promote, dakayo met laeng a pamiliana ti agnumar. Nasayaat dayta, saan laeng a para kenkuana, ngem para kadakayo. Ammom, dungngo, na-miss-ka a dagus. Mano la nga oras a nagawidak, ta napanko innala dagiti gamitko idiay balay. Basta, na-miss-ka a dagus. Kayatko a saannak a panpanawan. Ket, ania ngay ti impakadam ken ni baketmo? Imbagak a kasapulan nga agrentaak iti pagyanak para iti trabahok. Naglaingka a talaga nga agrason. Aramidek ti amin para kenka, dungngo. Itarimaanmo ngaruden dagiti gamitmo. Iti kasta, rummuarta inton madamdama. Ay, nabannogak a nag-drive. Sige metten a. Kasapulak nga agpa-parlor. Kitaem man ti kukok. Natukkol. Ipa-parlor-nakon, dungngo, tapno ad-adda a pumintasak, ket saankanto a mauma kaniak. Pinaayabanka, manong, ta patarimaanko kenka diay barado a lababomi. Ni Marlon ngay? Aggigianen iti apartment idiay ili. Kasta kadi? Isu ngarud nga inayabak ni nanang ditoy balay ta adda kaduak. Isu met la gayam a diak makitkita nga agba-bike ni bayaw. Kasano met ngamin, no adda ditoy balay, saanna a malpas dagiti iyaw-awidna a paperworks-na. Disturbo ngamin dagiti ubbing. Sabagay met ketdi a, adingko. Adu koma pay ti nasken a matarimaan ditoy balay. Ngem dina met masango. Ala, alaek laeng dagiti gamitko ta tarimaanek ti papatarimaanmo. Agyamanak, manong. I love you. Agyamanak unay, ha? Ta impa-parlor-nak manen. Nakapimpintasak manen. Dinak arakupen ditoy kaaduan ti tao, ta amangan no adda makakita kadata. Maan-ano koma? Ket adda met relasionta. Nalipatam kadin a pamiliadoak? Uray. Ag-holding hands-ta ngaruden. Sadino manen ti pagturonganta? Idiay paggatangan iti sapatos. Kayatko diay sandals nga adda heels-na. O sigen a, dungngo. Igatangannakon. Intan, o, idiay laeng. Hello, dungngo. Itayak pay nga umaw-awag kenka. Dimo man la sungbatan met. Sorry, a. Busy-ak. Uray kadi aldaw ti Sabado ket busy-ka? Kunak man no agawidka ita. Adda ipaparas ni boss. Kaanoka nga agawid? Next week-to siguro. Next week pay laeng? Siguro pay? Marlene, ammom a busy-ak. Ammok dayta, ngem adda pamiliam nga agur-uray ditoy. Kailiwdaka dagiti ubbing. Dikan agreklamo ta agipawpaw-itak met iti allowance-yo. Saan la a kuarta ti kasapulanmi, Marlon. Kasapulanmi ti presensiam kas ama. No saanka nga agpakpakita, amangan no saandakanton nga am-ammo dagiti annakta. Dungngo, asino ti immawag kenka? Ni misismo manen a nakaung-unget? Pagaw-awidennak ngarud. Ay, saan a mabalin. Saanka nga agawid. Kasapulanka ditoy. Dinak koma met panawan. Dagiti annakmi ti pagamkak, amangan no didakton am-ammo. Basta, siak ti masurot. No kunak a saanka nga agawid, saan. Asino ti napatpateg? Siak nga ub-ubing nga adayo a napimpintas? Wenno diay misismo a nakaloslosyang? Immawag kadi ni Marlon? Siak ti umaw-awag kenkuana, nanang. No maminsan, dina sungsungbatan ti awagko. Busy a no kasta? Agawid kano inton weekend, ngem saan pay a sigurado daydiay. Apo unay met a pannaka-busy-nan. Ti pagdandanagak, nanang, amangan no agsakit gapu iti kina-busy-na. Ay, wen a. Amangan no saanen a mangmangan, wenno kurang ti turogna. Ay, iyad-adayo ni Apo a mapasamak dayta. Amangan no maammuakto lattan nga agsakiten. Kasanokamin kadagiti annakmi? Ay, iyad-adayo koma met ni Apo a mapasamak dayta. Idi adda ditoy, itimtimplaak iti gatasna. Ilutlutuak iti kayatna a makan. Diak ipalubos nga agpuyat. Ket palagipam a kanayon a. Narigat no agsakit ti padre de pamilia. Nasayaat ta nagawidkan. Unay met ta langamon, Dungngo. Dika pay nakasagaysay. Ay, diak masango dagitan. Ayan dagiti ubbing, ta adda ginatangko a pasarabok kadakuada. Impasiar ni Lolada idiay parke. Ket, kumustada ngay? Nasayaatda met. Kanayondaka a damdamagen. Kunam idi nga agawidka idi napalabas a lawas. Isu a pinagpadaanandaka. Ngem saanka met a nakaawid. Pasensiakan a, Dungngo. Ammom met ti kinabisik. Siak, dinak kadi kumustaan? Ammok nga okayka. Okayak lang siguro a makitkitam. Ngem nabambannogakon, Marlon. Aniaka toy Dungngokon aya? Kasapulanka ditoy, ngem awanka met. O, o, o. Makasangsangitka man, eh. Manmanota nga agtungtong. Manmanota payen nga agsarita. Ta kanayonka met a busy no kasta nga awaganka. Kastoy ngamin ti dakes no nai-promote-ka iti posision. Time demanding. Saan kadi a mabalin nga agbakasionka? Saan pay a mabalin. Kasapulan nga agpabangloak kadagiti boss. Kasta kadi? Ayan ni baby? Kayatko a makita. Nakaturog idiay crib-na. Agyamanak, Nanang, ha? Ta addakayo mangkadkadua ken ni misisko ditoy balay. Awan aniamanna. Asino ngay ti maayabanna no saan a siak? Uray daytoy inlutom a sida, magustuak, Nanang. Umaw-awag ti boss-ko. Marlon, mangmangantayo. Mabalin kadi? Dimo pay la sungbatan dayta nga awag. Importante daytoy. Hello? pay a padpadaanan. Mabalin kadi a dika pay la umaw-awag ita? Ta apay? Dakes a kasaritaka? Kasangsangok ti pamiliak. Maawatam koma. Ah, basta! Agawidka ita met laeng. No saanka nga agawid, siak ti umay a mismo dita balayyo. Ania? Guluek ti pamiliam, Marlon! Ania metten? Agsublikan a dagus iti apartment-mo? Kasapulak nga agawid, Dungngo. Agawid? Ditoy ti balaymo, Marlon. Mapanakon. Di ipabpabalon kenka ni Nanang a sidaem idiay. Ne, wen gayam, ania? Apay ngamin nga agap-apuraka aya? Napan la nagay-ayam dagiti ubbing. Inton agsublida, awanka manen. Sika ti inrekomenda diay gayyemko a karpintero. Ta nalaingka kano nga agtarimaan. Saan met nga pagpannakkel, ma'am. Ngem adu a talaga ti agtalek iti kabaelak, ma'am. Ipatarimaanko daytoy iparparentak nga apartment. Kayatko a palawaen. Awan problema dita, ma'am. Ket tapno napartak a malpas ti trabaho, mabalinka a mangayab iti kaduam nga agtrabaho. Yes, ma'am. Ala, umayka ta ipakitak kenka dagiti siled a kayatko a palawaen. Adda met gayam agrenrenta ditoy siled ti apartment-mon, ma'am? Wen, adda. Ditoy ti siled dagiti agassawa nga agrenrenta. Luganda kadi daytoy nakaparking ditoy, ma'am? Wen, lugan ti lalaki a mangop-opisina. Lugan ni bayawko a Marlon daytoy, a. Saanak la ketdi nga agkamali. Isu ti plate number-na. Ma'am, agassawa kadi dagiti agrenrenta ditoy? Kasta met ti kunada. Marlon ti nagan diay lalaki. Judith ti nagan diay babai. Ubing pay diay babai. Nalapsat ken sexy. Pasensiakan, Manong, ta saanka a maasikaso. Nagadu ti wara dagitoy annakko. Nagay-ayamda ngamin. Ni met Nanang, madi ti bagbagina, isu a pinaginanak pay laeng. Dimmagasak ditoy, ta naggapuak idiay ili. Adda baro a kontratak. Adda apartment a palawaenmi. Ay, ket nasayaat, a. Adda manen baro a pagtrabahuam. Ngem dika koma makmaklaat iti ibagak kenka, ha? Ania dayta, Manong? Nakitak ti lugan ni lakaymo a nakaparking idiay nga apartment. Ay, wen, talaga nga agrenrenta idiay. Adda kano kaduana a babai. Ania? Babai? Ubing pay kano, kuna ti nakasaritak a landlady. Nagpabigbigda met kano nga agassawa. Pudno kadi ti bagbagam, Manong? Rumbeng a takuatem no pudno, tapno mapnekka, adingko. Nanang, aw-awirenyo pay laeng dagiti annakko. Rummuarak la biit. Sadino aya ti papanam? Adda la napateg a rantaek idiay ili, Nanang. Saanka nga agbayag idiay? Wen, Nanang. Ania kadi ti masapulmo, ma'am? Agrentaka kadi? Adda kadi agrenrenta ditoy nga agnagan iti Marlon, ma'am? Marlon? Isu kadi diay agrenrenta nga adda kaduana a babai dita baba? Asawak ni Marlon. Ania? Asawam? Ket no kunana nga agasawada idiay kadendennana a babai? Siak ti legal nga asawana. Daytoy ti pammaneknek. Daytoy ti nagkasaranmi. Ha? Oh, namatiak a dagus nga agasawada. Nabayagda kadin nga agrenrenta ditoy, ma'am? Aginnem a bulanen. Tallo dagiti annakmi. Ay, naglokon ti asawam. Idarumko dayta a lalaki. Duada iti babaina. Apay a nagaw-awidka pay laeng? Simmurotka koman iti babaim. Denggennak koma. Nakasaganan ti darumko para kadakayo iti babaim. Pangngaasim, dimo aramiden dayta. Panunotem koma dagiti annakta. Apay a dimo pinanunot dayta idi nagbabaika? Nasulisogak laeng. Pakawanennak koma. Aminek, makonkonsensiak iti naaramidko. Ngem kayatkon a sinaan ni Judith. Agdennakayo ketdin. Ikkannak koma pay iti maysa a gundaway tapno aturek dagiti biddut a naaramidko. Ikarik, iti daytoy a gundaway, agbalinakon a pagwadan nga asawa ken ama. Liklikan ti sulisog, ta dayta ti mangdadael iti nasayaat a pamilia. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.